Anlo Karbi Lammet Amei, pini kan thomkep ra isi angdeng kapaman pon. Ilitum nangkelut nangkevang nangji adon ri lo labang. Nangtha, pini abang langmepik. Nangpu abangke, program kapado ponbom adim iklo. Karbi Lammet Lamchong apharman, man kedo, kethe keding, lammetpo lammetpi, lapen jirpo jirpi don aphan sitame, lapuson neli video nangkelangdun ik longver ke aphan, neli YouTube channel subscribe ik aphansi, channel neli kardom. Hala, kepardam abangke, sami Malin Tissopi, akehaipi aphan Karbi Lammet Amei atiri ahin pen, apa akongchunbang ahin penlo. Adu kave atiri ahin pen alangliphan, nirbin along, marjan along, haladak alangli alamthe adialogue asap ningje tang nangji. Best dialogue, Malin Tissopi, international award long, neli sulang lagi, dun abangke, nelitum rata lang, kok lang. Nirbin adialogue, Malin bang. Film lang, long lang, itu ada film lang. Non katave Rongbong sar, tumpen, Padma Shri, Dhansing ti sar, katave tumpen. Kardom kadokave aphanta. Kaprek adim longle arju ik rong nangpo, pini la lammet alam le arjudun ik nangpo, neli thang achesik ave amat. Ya, chehanglo kadokave aphanta. Are lam na sini gini, lam na main. Ini nai la ni. Dia chehanglo kadokave aphanta ante. Iji sika bajan mat. Kejutsi karcho ponji abangphu. Alangli jongsi do pura. Itum labangke ladak Rasinja aklam adung, adung along kedo, keling chongkret, labangso, keling rongri rongpat arnam aphan. Dia kumlin selam pen phurkimo isi angthek pu Karbi riso nimso, havar Karbi riso nimso rong aji ahut kepaklang pon mande. Labangso phurkimo arje mande sumbi rat det angno kevanpi pen. Itum Karbi arat adan aphan isi nongme, isi birta keme chetak pon ik bom phu non mohor lo. Mar itum lasi non pini apor chelongsi labangso mohor abang neli nanglitum angno puthot, nangli paklang ik pon pen nangpachini thu iklo. Itum keling kret mate keling nam, kumlin iklo. Ladaksi havar Karbi riso nimso rong aji ahut ladak Rasinja aklam along labangso phurkimo paklang pon ik. Pini kan 31 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isi amepi. Pini Jangmipo chiklo niphai ingkoi ra nerkep adunthu arni. Pini ajaimek along padopon hirjir ke, ketok kachepate adim along amat non bangso ajaimek, padopon ik bomlo lasi. Bangso ajaimek along kadokave arutin pen nangchetongdun chepatedunji pu abangphu bangphi atum non do pen. Pen ilitum Karbi Lammet Amei bolong kemji aru pen seta, bangso chepate along inut bangphu inut pen bangphi inut chepatedun. Lasi kadokave don marli don, nanglitum ta like tha.